Jan a zot, jòdi-la, an ka kontinyé fè séri a vidéo-la ki an té koumansé fè si chèn an mwen. Donk, an ja fè on vidéo an kréyol gwiyanè, an fè on vidéo an kréyol ayisyen la, é aprézan, an ka pansé ke zot ja suiv, sé kréyol gwadloupéyen ke an ka palé an vidéo-lasa. Donk, kréyol-lasa, an bien enmé, an ka touvé ke sé on kréyol ki asé teknik, é an ka touvé ke sé on kréyol ki pafè pou fè onlo biten, é sirtou mizik. Donk, kèlkeswa domèn-la, kèlkeswa stil la mizik-la, ke sé swa zouk, dancehall, gwoka, trap, ében, kréyol-lasa, i vréman pafè. Answit, an té vlé félisité pep gwadloupéyen-la, paske pep gwadloupéyen-la, sé on pep ki kay lwen, ki toujou kay vit é ki trè pèfeksyonis. Donk, kèlkeswa domèn-la, ou ké toujou touvé on Gwadloupéyen ki ja ay bien, bien, bien lwen. Pa ekzanp, an spò, ou ni onlo moun an spò ki ja ay lwen, onlo Gwadloupéyen ki ja ay lwen, ou ni Marie-José Pérec an atlétis, ou ni Teddy Riner an jido, ou ni Lilian Thuram é Thierry Henry an foutbol, ou ni Gaël Monfils an ténis, ou ni Jean-Marc Mormeck an boks, ou ni Boris Carène an siklis, ou ni Mickaël é Florent Piétrus an NBA. S'il te plaît. Kanta katégori mizik-la, i ni vréman onlo, onlo, onlo artis. Donk, i ni artis ki ja maké Gwadloup, mé ki ja maké osi Lafrans, ki maké Léwop, ki maké lemonn antié, antié, antié. An ké sité kèlke moun adan sé artis-lasa, mé sav ke i ni onlo, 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 onlo Gwadloupéyen, menm, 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 menm. Donk, pou koumansé, i ni Kassav, Jacob Desvarieux, i ni Francky Vincent, Patrick Saint-Éloi, Joëlle Ursull, Admiral T. Mé fo sav ke i ni onlo, onlo, onlo artis menm, menm, menm. An pé pa sité tout, tout, tout sé domèn-la, mé sav ke an chak domèn ki ka ekzisté, an sèten, i ni on Gwadloupéyen ki ja ay lwen, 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 lwen. É an kay sité mari an mwen. Mari an mwen, non a-y sé Rody, zot ja konnet li, sèten ja konnet li. Ében, sé on Gwadloupéyen ki sòti Lagwadloup, ki ay Lafrans fè zétid a-y, answit i ay Kanada fè zétid a-y, é i ka kontinyé fè pos-doktora a-y isidan an lopital kardioloji de Montréal. Donk, an bien fiè de di ke an mayé èvè on Gwadloupéyen. Donk, pou enfòmasyon, an sé on Gwiyanez, manman mwen sé on Matinikez, papa mwen sé on blan fransé. Mé koté manman mwen, an ni granpapa an mwen ki té gwadloupéyen. Donk, sé vréman mari an mwen ki montré mwen kijan pou palé kréyol gwadloupéyen, pas akaz sé yenki sa nou ka palé. An pa jen ay Gwadloup, mé an présé pou ay fè on tou, pas nou té di péyi-lasa sé vréman on paradi, kon di Admiral T an chanson a-y. Péyi-lasa ni onlo richès osi. Ni bel plaj, ni riviè, forè. Épi Lagwadloup sé on archipel é chak koté an Gwadloup ni spésialité a-y. Donk, an bien anvi ay la pou gouté tout sé spésialité-lasa. Mé an sav osi péyi-la ni ti pwoblem a-y, ti pwoblem a laviolans, ti pwoblem a lavi chè, ti pwoblem a délenkans, et cetera. Donk, an ka espéré ke sa ké ay de mieux en mieux. É an ka rimèsié tout sé Gwadloupéyen-la ki ka gadé vidéo-lasa. Zot pé di mwen an komantè kijan zot ka pansé ke an ka palé, eske an ka palé kréyol-la bien ou pa, sachan ke sé pa kréyol an mwen, sé kréyol a mari an mwen, ében an ka travayé pou palé de mieux en mieux. An ka santi an alez, pi an ka palé, pi an ka santi an alez, fo an fè onlo, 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 onlo travay ankò. Pa bliyé ay gadé vidéo ke an ja fè an kréyol gwiyanè é vidéo ke an ja fè an kréyol ayisyen osi. Zot pé osi aboné si chèn-lasa, an ké bien kontan ni aboné gwadloupéyen. An ka fè zot on gwo, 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 gwo bizou. É à bientôt!